Fàilte air ais, Clas a Còig, seo an dàrna leasan phonics againn an t-seachdain. Mar as àbhaist, feumaidh sibh peann a' bhòrd gheal, clàr-fhuaimean gun èideadh agus bòrd geal. Tòisichidh sinn ma-thà. Nì sinn clàr-fhuaimean gun èideadh an toiseach, agus mar a rinn sinn roimhe, nì sinn na fuaimean sin air thuairim. Loidhne aig a' mhullach, bidh sinn a' sìneadh. Seo sinn. V, z, s, r, n, m, f, ng, th, sh, m, l, r, s, v, z. Sgoinneil, dàrna loidhne, bidh sinn a' bogadaich. Qu, qu, qu. T, t, t. B, b, b. K, k, k. H, h, h. J, j, j. P, p, p. T, t, t. Ch, ch, ch. X, x, x. W, w, w. Y, y, y. W, w, w. Qu, qu, qu. G, g, g. D, d, d. C, c, c. G, g, g. Sgoinneil, aig a' bhonn, 's iad na fuaimreagan. Math dha-rìribh, tòisichidh sinn le fuaimreagan, cuir air ur corragan. A airson black. Aon, dhà, trì. A, e, i, o, u. A, e, i, o, u. A, e, i, o, u. Cinnlitrichean, A airson grey air ar rùdan. Trì, a dhà, a h-aon. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Dà fhuaim aig an deireadh. Ow! Oi! Ow! Oi! Ow! Oi! Math fhèin. Seo clàr-fhuaimean gun èideadh mach às an rathad. Mar bhlàthachadh an-diugh, feumaidh sibhse bòrd geal, peann agus tòisichidh sinn. Mar a rinn sinn roimhe, nì sinn flashcards an toiseach, an uair sin canaidh mi rannan agus sgrìobhaidh sibh sìos iad. Tha a h-uile fuaim an-diugh bho set a trì, oir tha sinn an t-seachdain-sa a' dèanamh obair-mheasaidh againn dìreach air fuaimean set a trì. Ceart? Seo sinn. O, phone home. Ow, brown cow. Aw, yawn at dawn. Er, a better letter. U, huge brute. Ea, cup of tea. A, make a cake. Ur, nurse with a purse. Air, care and share. Ire, fire, fire. Ew, chew the stew. Math fhèin. A-nise, le peann agus le bòrd, sgrìobhaibh sìos. Spoil the boy. Spoil the boy. Sgrìobhaibh an diagraf sìos. Oi, spoil the boy. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Glè mhath. Sgrìobhaibh fly high. Fly high. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Bhon ghnè, hear with your ear. Hear with your ear. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Glè mhath. Snail in the rain. Snail in the rain. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Math dha-rìribh. That's not fair. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Goat in a boat. Goat in a boat. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Nice smile. Sgrìobh an diagraf sìos. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Deiseil. Chun an fhuaim a tha sinn a' dèanamh an-diugh. 'S e ure. Sure it's pure. Ure, sure it's pure. Ure, sure it's pure. Ure, sure it's pure. Ure, sure it's pure. Glè mhath. Ure, sure it's pure. Flùr againne an-diugh, nì sinn seo còmhla. Ure, ure. Lure, lure. Picture, picture. Cure, cure. Azure, azure. Secure, secure. Texture, texture. Le bhith a' coimhead air an flùr a bha seo a-rithist, dè a mhothaich sibh mu dheidhinn texture agus picture? Picture. Bha an fhuaim ch a' tighinn a-steach, nach robh? Picture, texture. Nuair a tha t ri ure, 's e an fhuaim ch a tha a' tighinn am bàrr. Ach chan e idir le c, h, ach 's e t, ure, ture a tha a' nochdadh an uair sin. Glè mhath, seo flùr againne an-diugh. Mar a tha fios agaibhse, nuair a nì sinn na leasanan phonics a tha seo, tha sinne ag obrachadh air fuaimean na Beurla gus Beurla a leughadh agus a litreachadh. Mar sin, tòisichidh sinn le leughadh, ma-thà. Sin a' chiad fhacal agaibhse an-diugh. Trì, dhà, a h-aon. Brochure. Brochure. My house is currently filled with kitchen brochures. Tha sinn a' feuchainn kitchen ùr ann. Rud a tha neònach mu dheidhinn brochure, mhothaich sibh airson sh, chan e s, h a th' ann ach ch, ch, ach dèanamh an fhuaim sh ann a shin. Brochure. Math fhèin. Trì, dhà, a h-aon. Signature. Signature. I had to sign my signature on a cheque the other day. A-rithist, ch, ture, tighinn aig an deireadh le t agus ure, coltach ri texture agus picture a bha sinn a' coimhead air na bu tràithe. Glè mhath. Ding! Trì, dhà, a h-aon. Enclosure. Enclosure. I was shocked to see how small the tiger enclosure was at the zoo. Enclosure. Math dha-rìribh. Àm airson fear fuadain a th' ann. Ure, sure, it's pure. Bing! Trì, dhà, a h-aon. Urenk. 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 Chan urrainn dhomh an cur ann an sentence oir 's e facal fuadain a th' ann. Fear eile a tha fuadain. Bing! Trì, dhà, a h-aon. Flure. Flure. Chan urrainn dhuinn an cur ann an sentence oir chan e facal fìor a th' ann. Seo am facal mu dheireadh agaibh. Ding! Trì, dhà, a h-aon. Temperature. Temperature. The temperature was so low last night I had to put the heating on. Temperature. Agus a-rithist, an do mhothaich sibh t, ure a' dèanamh ch, temperature. Math dha-rìribh. Rinn sinn an leughadh, 's e àm airson litreachaidh a th' ann. Sibhse deiseil le peann 's bòrd? Tòisichidh sinn le fear gu math furasta. Sure. Sure. Rud a tha neònach mu dheidhinn, s, ure, s, ure, sùr, ach chan e, 's e sure a th' ann. Cuimhnich air enclosure, ged a bha an fhuaim sh ann, b' e s a bha san fhacal. Sure, s, ure, s, ure. Sgrìobhaibh sure. Sure, it's pure. Trì, dhà, a h-aon. Ding! Sure. Math dha-rìribh. Nise, cuiridh sinne prefix ann. 'S e siud, dìreach mar a tha iar-leasachan, suffixes, a tha a' tighinn aig an deireadh, tha prefixes a' tighinn aig toiseach faclan. Agus an-diugh, cuiridh sinn un aig an toiseach. Unsure. I'm unsure what we're learning today. Unsure. U, n, s, ure. U, n, s, ure. Unsure. Atharraichibh sure gu unsure. Unsure. Trì, dhà, a h-aon. Ding! Unsure. Math dha-rìribh. Agus an uair sin sgrìobhaibh cure, cure, c, ure, c, ure, ure, sure it's pure, cure, cure. Trì, a dhà, a h-aon, ding, cure. Gu fort... blah, blah, English. Fortunately, a cure for COVID-19 was found. Not yet. Atharraichibh cure gu cured. Thankfully, my brother was cured of COVID-19. Tha cuimhne againn gu bheil e ann mar-thà, so airson d, d, d a chur gun tràth chaithte, dè dh'fheumas sinn? D, nach e? C, ure, d. C, ure, d. Atharraichibh cure, cured. Cured. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Miraculously, he was cured. Math fhèin. An uair sin, sgrìobhaibh figure. Figure. F, i, g, ure, sure it's pure. F, i, g, ure, figure. The figure appeared at the window. Figure. Sgrìobhaibh sin sìos. Figure. Dè seo? Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Figure! Math dha-rìribh. Seo facal mu dheireadh agaibhse airson sgrìobhadh an-diugh. Chì sinn ciamar a thèid leinn leis seo. 'S e future. Future. I wonder what we'll be doing in the future. Ch, ch, cuimhne agaibh? F, u, t, ure. Ged as e an fhuaim ch a th' ann, tha e air a dhèanamh a-mach à t agus ure. Future, F, U, T, ure. Sgrìobhaibh future sìos. Future. Future. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Future! Math dha-rìribh. Bha sin furasta, nach robh? Tha sin agaibhse le T, ure, a' dèanamh ch, mar texture, capture, iomadh facal mar sin le ure agus T aig an deireadh a' dèanamh ch. Nise, rinn sinn an leughadh againn. Rinn sinn an litreachadh againn. Mar sin, tha sinn air deireadh an leasan a-rithist. Àm airson na sentence gòrach a ràdh 's a chumail agus a sgrìobhadh sìos. Ceart ma-thà. Feumaidh mi ràdh gun d' fhuair mi taic leis an fhear sin, mo thaing gu na Heglingtons a chuidich mi leis an seo. The cure was lured from the pure manure in the sewer. The cure was lured from the pure manure in the sewer. Trip mu dheireadh. The cure was lured from the pure manure in the sewer. Sibhse. The cure was lured from the pure manure in the sewer. The cure was lured from the pure manure in the sewer. The cure was lured from the pure manure in the sewer. The cure was lured from the pure manure in the sewer? The cure was lured from the pure manure in the sewer. The cure was lured from the pure manure in the sewer? The cure was lured from the pure manure in the sewer. An àm seo le puingeachadh. Dè th' ann aig toiseach sentence? Litir mhòr! The cure was lured from the pure manure in the sewer. Dè tha sinn ag iarraidh aig deireadh sentence? A bheil sinn ag iarraidh comharra-ceiste, clisg-phuing no puing-stad? Dìreach puing-stad, dòcha? Dè mu dheidhinn comharra-ceiste? The cure was lured from the pure manure in the sewer. The cure was lured from the pure manure in the sewer. The cure was lured from the pure manure in the sewer. The cure was lured from the pure manure in the sewer. Trip mu dheireadh. The cure was lured from the pure manure in the sewer. Math fhèin, togaibh am peann agus sgrìobhaibh an sentence sin sìos. Litir mhòr aig toiseach sentence. Ceart ma-thà. Cuimhnichibh gur e litir mhòr a th' ann aig toiseach sentence agus 's e comharra-ceiste a tha sinn ag iarraidh an-diugh aig an deireadh. Ciamar a chaidh dhuibh leis an facal mu dheireadh, sewer? Tha cuimhne againn le ure, sure, it's pure, agus S, gheibh sinn an fhuaim sure. Mar sin, ciamar a sgrìobh sibh sin? S, U, R, S, U, tiugh le stew, R, a better letter. Yeah? Furasta gu leòr. Ure, cure, ure, ure. Toilichte leis sin? An seallaidh sinn na bùird gu chèile? Trì, a dhà, a h-aon. Ding! The cure was lured from the pure manure in the sewer. Math fhèin. Mar as àbhaist, tapadh leibh airson a bhith còmhla rium. Mura h-eil sibh air quiz Kahoot a dhèanamh mar-thà, dèan cinnteach gun dèan sibh e an-diugh, agus leis gur e Dimàirt a th' ann, tha an quiz ùr agaibhse ri dhèanamh air Sumdog, air na fuaimean an t-seachdain-sa. Air ear, hear with your ear, agus ure, sure, it's pure. Tapadh leibh airson a bhith còmhla rium, Clas a 5. Bye!